Hasso, hu hasso. I fine'nana na palåbra. Håfa? Oh, hu tungo', hu tungo'. Oh, okay. Okay, wait, never mind. Håfa kiridu estori-mu. Dumådedda' gi peta-mu. Anai hu toktok ya hu faisen. Håfa kiridu bidå-mu. Buenas. Buenas todus hamyo. Dångkolo na si Yu'os ma'åse' Chauntae yan Fu'una para i, you know, finatton-miyu på'go, gof magof ham. Oh, yan lokkue', ilek-ña si Ollie. Buenas, yan. Buenas, Ollie. Yan Ketu. Mahålang gui'. Håfa adai. Yeah. Ha faisen yu', you know, kao siña yu' sumaonao, i kuentos-miyu. Kao siña hao fumino' Chamoru? Siña hao. Teacher, yeah. Yeah. Trivia. Siña un fanå'gue gui'. Ai adai. Håfa i mas dudus na momento ginen i ma'pos na simåna para todus hit? Håfa i mas dudus na? Ma'pos na simåna? Ma'pos na simåna? Hunggan. Oh, okay, hågu fine'nana. So, hågu i mas åmko'. Eh? Kinu guåhu, kinu guåhu. Okay. Hågu i saina-hu. Okay. Well, hu tutuhon gi gym ta'lo, okay? Ehersisio gi gym. Pues, kumeke'dudus yu', hu chåchagi. Håfa kulot i magagu-mu gi gym? Eh, åttilong ha'. Åttilong ha'. Wow. Åttilong ha'. Ai adai. I foundation. Kao sumatched? Oh, ai, trivia. Trivia. Tiap man. Hunggan. Håfa na gym, Paradise? Para'iso? Ai, Custom. Custom Fitness. Oh. Custom. Eh, wow. Siempre mumetgot hao gi tiempon somnak, no? Ai adai. Yan hågu, Chauntae? Guaha, or, pine'na giya Såbalu, i ga'chong-hu ha faisen yu', oh, kao malago' para un hånao para i gipot, yan hu faisen, kao dångkolon gipot, kao dikike' gipot, håfa, pues ilek-ña, gipot ha', nai, gipot ha'. Pues, hunggan, no, Guam, Guam. Oh. Oh, Guam. Guam, Guam. Pues, you know, yanggen, hey, ti mas mas. You know, yanggen esta hu hungok gupot, esta hu hasso kalan bula na taotao, pues, hu usa i kulot kåhet na bestidu-hu, kulot kåhet na spondylus, i otro, i gof, kalan ma'lak, kalan i agaga'. Yan i kulot, hunggan, lao, dudus, kada diha tåno'. Yan ma'lak ha', yan anai mamokkat yu' gi sanhiyong i gima'-hu, hu li'e', you know, i åtbot det fuego gof lå'la', gof flores, pues, hu chule' lokkue'. Para hu yan i, yeah, para hu yan i flame tree. Oh, bunitu. Ai adai, a'annok na, you know, bråbu i trongkon flame tree på'go na såkkan, no? Oh, hunggan. Yeah, achokka' yanggen guaha påkyo. Hunggan, yeah. Ai adai, gof bunitu. Yeah. Kalan i taotao, taotao. Hunggan, hunggan. Ai adai. Yan Isa, guaha estoriå-mu ginen i ma'pos? Put i dudus. Put i dudus. Oh, kao bai vowel harmonize i didus, pat dudus? Dudus. Hekkua'. Kao dudus yu', nåna yu' på'go. Oh, nåna hao? Fana'an, oh, hunggan, guaha dos påtgon-hu. Kuåntos åños? Oh, guaha lokkue'. Oh, kuåntos åños? Siña dudus yanggen nåna hao lokkue'. Ai, hunggan, hunggan, hunggan. Hunggan, 2 åños, 2 åños. Dispensa yu'? 2 åños yan 3 åños i iyo-ku. Oh, can you, wow. Kuåntos åños i iyo-mu? 4 åños i mås åmko' na låhi yan 9 meses ha' i... Oh. Yeah, hunggan. Pues fana'an, pues fana'an i mås dudus na momento ginen este na simåna, fana'an, you know, annai kumuentos ham yan i neni-hu sa' gof dudus gui'. Aw. Andi'i gui'. Oh, låhi? Låhi i neni? Låhi gui' lokkue'. Sa' gof siña, you know, lumi'e', andi'i. Aw. Okay, pues, i primet na åtdet na finaisen para på'go, kao siña en sangåni ham put håyi hao, you know, håyi familiå-mu, månu na dumångkolo hao, yan månu na sumåsaga hao på'go na, på'go. Pues, Chauntae, hågu fine'nana. Okay. Okay, guåhu si Chauntae Quichocho, familian Listo yu' gi bandan nanå-hu, yan familian Corazon, Tuhu, Todudu, Dududu, gi bandan tatå-hu, lao si nanå-hu ginen Guåhan yan si tatå-hu ginen Saipan. Pues, dumådangkolo yu' giya Pulantat, Yo'ña, Yo'ña Rules. Lao esta ma transplant yu' giya Barigåda yan på'go gu giya Agaña Heights. Yan 27 åños yu', maestra yu' gi Faneyåkan Chamoru, para åntes di kåtiya, gi Barigåda. Si Yu'os ma'åse'. Yan hågu, Fu'una? Håfa adai, guåhu si Fu'una Sanz, taotao Yo'ña lokkue', familian Listo, gi bandan nanå-hu. Oh. E'kua' si Chauntae, ti sangåni hamyo, lao hunggan. Oh, oh, bunitu. Okay. Hunggan. Pues gagaige ha' yu' guini giya Pulantat, Yo'ña, sumåsaga yu' yan i nanå-hu, gi bandan tatå-hu, taotao Sinahånña gue', familian Talo yan Ngånga'. Maestra yu' lokkue' gi Faneyåkan Chamoru, mamana'na'gue yu' tetset grådu, lao para este mamaila' na såkkan bai fa'nå'gue tetset yan kuåttro grådu gi un klas. Ya gaige yu' gi Faneyåkan desde 2020. Pues este mina'sais åños esta ni gaige yu' gi Faneyåkan. Biba. Pues ginen i dinikike'-miyu, en tingo' i otro? Hunggan, hunggan, desde mafañågu gue'. Hinasso-ku na un tungo' ennao. Hunggan. Oh, si tungo' ennao. Ai adai. Pues si nanå-hu biha yan tatå-ña bihu, chume'lu. Oh, okay. Wow. Gos hihot. Hunggan. Håfa i mås takhilo' na songsong? Yo'ña. Siempre. Mungnga ma faisen, mungnga ma sangåni si Juan. Pues kao kumuentos hamyo gi fino'-ta annai dikike' hamyo? Ai, sa' si Chauntae umeyak yan esta dumångkolo gue' ginen Unibetsidåt Guam. Yeah, malago' yu', you know, umeyak didide' nu i hinanao-mu sa' sen gi, no, sa' Fu'una dumångkolo hao gi halom i fino'-ta, ya ma fino' Chamoruyi hao i mañaina-mu. Håfa siniente-mu yanggen påpatgon hao nu i fino' Chamoru yan håfa siniente-mu på'go? Well, annai påtgon yu', kulan gi minagåhet gos mamåhlao yu', sa' anggen hågu ha' na påtgon, ya tåya' otro siña fumino', pues kana' todu tiempo manma a'atan hao, no? Malago' ma hungok i fino', achokka' ti siña ma komprende, kalan malago' na bai fatta i lengguahi-ta, no? La, yan ti gof ya-hu ennao, you know, i para u ma atende yu' taiguenao. Ya, you know, sasangan ha' yu' na påtgon, yan, pues, ti todu tiempo hu na'annok na siña fumino' yu'. You know, sa' tåya' otro siña fumino', pues, håfa na para bai fino', no? Gi idåt-hu. Gi idåt-hu. Pues, gos åpmam na tiempo para bai hu hongge maisa yu' na maolek ha' na siña fumino' yu', gos åpmam na tiempo para bai ripåra na, o, you know, magåhet na regålu este i fino'-ta. Na ti debi bai a'tok na ti siña fumino' yu', achokka' tåya' gi idåt-hu. Ya kalan på'go ha', you know, 32 åños yu', kana' på'go ha' na siña banidosa yu' på'go nu i fino'-ta. Sa' komu un faisen yu' para bai saonao este gi 2020, akua' kao bai saonao, you know, sa' mamamåhlao ha' yu'. Lao på'go, sa' gi, you know, esta åmko' yu', esta i iyo-ku frontal lobe develop, no? Yan ginen i exposure-ku lokkue', no, gi Faneyåkan. Muna'gof fitme yu' gi lengguahi-hu, ya siña hu angokko maisa yu' på'go. Lao gof makkat annai påtgon yu', ya ti gof ya-hu na siña fumino' yu'. Malago' para bai yute' gi minagåhet. You know, sa' tåya' otro ma usa gi entre ga'chong-hu. Lao på'go hunggan, hu li'e' na gof impottånte yan, you know, yeah. Na debi bai usa yan debi bai fanå'gue. Yan guaha, oh, okay. Dispensa. Guse', guse', Isa. Malago' yu' bai sångan na påtte i estoriå-mu para u sohyo' i mane'eyak ni fana'an ma hungok i fino'-ta gi dinikike'-ñiha, lao, you know, ti seguru siha kao siña, you know, ma eyak i fino'-ta, kololo'ña put i manggai idåt sa' para guåhu, you know, bai 40 på'go na såkkan ya gi siniente-ku kalan påtgon yu'. Annai, you know, kumuentos yu' gi fino'-ta sa', you know, gaige yu' gi tinituhon ha' i hinanao-hu umeyak fumino' CHamoru ya pues gof dångkolo na si Yu'os ma'åse' na un sangåni ham put ennao. Gof inspirational para guåhu. Oh, si Yu'os ma'åse'. Yan Chauntae, an ti lachi yu', no, ti un tungo' fumino' CHamoru asta ki umestudiante hao gi programa Inestudion CHamoru giya UOG. Pues, kao siña un sangåni ham put i eksperiensiå-mu guenao na programa? Well, para guåhu, you know, ti hu gof fino' CHamoru parehu ginen i familiå-ku lao yanggen humånao yu' para Saipan i bihå-hu yan tatå-hu bihu guenao, you know, kumuentos, like, you know, kumuentos yu' gi fino'-ta. Ya guaha na biahi, like, ti hu gof komprende gui' lao nisisita para un hasso, you know, like, you know, or chagi, like, nisisita para un chagi sa' taimanu bai komprende gui'. Pues, you know, kalan, like, tough love, you know? Sa' guaha na biahi, you know, like, lalålo' si nanå-hu biha. Sa' ti hu komprende gui' lao hu chagi nina'siñå-hu. Yan annai dumångkolo yu', you know, gaige yu' gi familian, like, dandera yan danderu, kontodu si Fu'una, you know, i familiå-ta, meggai na danderu yan dandera siha, lao gi otro bandan nanå-hu biha, guaha lokkue', you know, kalan si Johnny Sablan, ennao i che'lun nanå-hu biha. Pues, annai dikike' yu' hu hungok i fino'-ta gi kånta siha yan, you know, yanggen, you know, kalan magof, hu li'e' na magof todu i familia, yan, you know, kalan magof didide' i kånta lao guaha na biahi, you know, kalan triste lao, you know, bunitu, achokka' triste pat magof. Yan hu chagi, like, kumånta i kånta siha, achokka' ti hu tungo' håfa kumekeilek-ña. Hu li'e', you know, si Fu'una, annai dikike' yu', bumabaila gui', pues, you know, hu hahasso, oh, malago' yu', you know, kalan si Fu'una, sa' guiya bumabaila yan i kutturå-ta, CHamoru, ai ti, like, you know, i otro Hawaiian pat Tahitian, i magåhet, no? Pues, you know, kalan guaha bula na role models gi lina'lå'-hu. Annai umeskuela yu' lokkue', you know, kalan mamåhlao yu' sa' gi klas CHamoru, hu chagi nina'siñå-hu, or mås ki nina'siñå-hu, sa' ya-hu este na suhetu, right? Pues hu chagi kalan, you know, i mas maolek na påtgon gi klas CHamoru, yan guaha na biahi i otro famagu'on gi idåt-hu ti ya-ñiha ennao, kalan ma ridicule yu', right? They'll say, "Oh, you just wanna be like teacher's pet. Oh, you think you're so smart or whatever." And like, at the same time, I kinda was, right? 'Cause I had that, like, higher knowledge. Annai esta magradua yu', malago' yu' bai chule' kalan social work pat education, you know, kalan maestra pat social worker, ya ti siña bai ayek, pues hu chule' dos, oh, dispensa. Hu ayek social work gi fine'nana na semestre lao annai, oh, hu ayek social work gi fine'nana na semestre lao hu chule' Chamorro Studies lokkue', sa' malago' yu' bai li'e' håfa guaha, no? Taimanu bai eyak mas, taimanu bai na'maolek i fino'-ta, i fino'-hu. Pues, annai gaige yu' guenao fana'an i dos na semestre, esta guaha i nuebu na programa i Chamorro Studies para Education. Pues, ilek-hu, oh my God, like, kalan gi mañaina-hu, no? Like, 'cause even if I was, yeah, 'cause even if I was in social work, I wasn't getting the same feeling of, like, joy or, like, excitement for those classes what I had for Chamorro Studies classes. So I said, "Maybe that's a sign." And here I am now. Lao, you know, på'go, gof makkat lokkue' på'go yan, you know, maolek sa' guaha, you know, like, i primå-hu si Fu'una, yan i otro primå-hu gi Faneyåkan, yan, you know, manayuda. So, yan, you know, inspirational every day. I look at Fu'una and I always say, "I wanna be like you when I grow up." Gos bunitu ennao. Yeah, pues ennao ha'. I mamaila' na finaisen. Fana'an esta un oppe este na finaisen lao håyi mas ya-mu na fifino' CHamoru? Pat håyi mas ayudånte na fifino' CHamoru gi lina'lå'-mu? Well, para på'go i mas ya-hu na fifino' CHamoru i dos påtgon-hu. Ai, oh, cute. Wow. Yeah, på'go na ogga'an, sa', well, si Chauntae nai i kumaire-ku. She's my måle'. So, si Guåhayi på'go na ogga'an hu hungok sa' Guåhayi hagå-hu, guiya mas åmko'. Ha kuentutusi che'lu-ña, si Sahyao, guiya i neni, na, you know, guaha hugeti, right? They have a toy, guaha hugeti. Ya si Sahyao ha tatago' yu' para bai go'te i hugeti, lao mañuñugon yu' gi kareta. Pues hu hungok si Guåhayi, ilek-ña ha tågo' che'lu-ña, "Go'te nai." You know, and tåya' na hu hungok na ha usa i palåbra nai. You know, like, OMG, ha tungo' taimanu ha usa nai. You know, ennao sen dikike' na palåbra ya ti siña un fa'nå'gue håfa kumekeilek-ña, no? Lao ginen ha hungok ha' taimanu hu usa, ya på'go ilek-ña, "Go'te nai." And I'm like, OMG. Wow. Oh, ya-hu ennao. Sa' magåhet, dinanche hao, like, gos mappot, anggen ti, you know, fifino' natibu hao, like, mappot umeyak, you know, taimanu mana'setbe i nai, yan i ni. Yeah. I si, you know, like, i si, ha tutuhon i si, åntes i na'an, yeah, ha tutuhon ennao lokkue', hu sangåni si Chauntae ennao. Just, you know, bunitu taimanu na mane'eyak ginen ma huhungok ha', no? Ti hu fanana'gue, ma huhungok ha', ya ma na'daña' gi titanos-ñiha. Lao guiya na dos, i dos påtgon-hu yan i otro i nanå-hu biha, si Felicita, Felicita Subaron, Itang. Pues guiya fine'nina, no, na pumoksai yu' yan CHamoruyi yu'. Lao, you know, i sa' malago' bai sangåni hao na hunggan, esta 40 åños hao lao siña fumino' yu' sa' ginen i minalago' i tatå-hu. Ya i tatå-hu parehu yan hågu, no? Ti umeyak gue' esta ki dumångkolo gue'. He's a second language speaker. Lao atan na, you can be a second language speaker and raise first language speakers, you know? Taiguenao. Wow. So, yeah, ginen i nanå-hu biha, no? Then tatå-hu, sa' malago' si tatå-hu. Then ennao taimanu humuyong i fino'-ta, lao, yeah, ennao i tres. Ai, wow. Gof ya-hu i estoriå-mu. Put i mañaina-mu, pat ilek-mu put i si nanå-mu biha. Guaha random finaisen-hu. Okay. So, kao ilek-ña hå'a, pat hu'u, pat otro? Hå'a. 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 Okay. Okay. Malago' yu' tumungo' sa' si nanå-hu biha, ilelek-ña hu'u. Oh, yeah. Hu hungok i dos, lao meggaiña hå'a. Yeah, hå'a. Wow. Si Yu'os ma'åse'. Survey, you're doing a survey? Malago' yu' tumungo'. Wow, pues, Chauntae, kao guaha i mås ya-mu na fifino'? Hu hahasso ha' si Tan Fina or Rufina Mendiola sa' guiya i iyo-ku mentor. And I mean, this, åntes di gradua yu', ma gradua yu', yan guiya, yanggen hu chule' i iyo-ña class, you know, hu li'e' na kalan maolek na ma'estra, yan guiya lokkue' ti first language speaker, second language speaker gui', lao, like, you know, ti a'annok, you know, kalan i primet na fino'-ta, yeah. Yan, you know, hu li'e' na guiya guaha, or ha tuge' lepblo, yan, you know, anai chumule' i iyo-ña class, you know, kalan, you know, like, she wants you to learn it. And, like, yeah, even if she's on this call, she'll tell you too, right? Like, it's never too late. And, like, yeah, she's inspirational too. And she was, like, she wasn't superintendent, but she was, like, the administrator for Chamorro Studies at one point. So this is, like, her life, teaching Chamorro. Wow, komu second language learner. Wow. Mampos inspirational enao. Oh, taimanu na, okay. I mamaila' na finaisen på'go. Taimanu na un na'kahulo' i linakse'-mu fumino' CHamoru, kumeke'ilek-hu, like, you know, i hinanao-ta umeyak fumino' CHamoru, no, like, åpmam, para todu i lina'lå'-ta, mane'eyak ham fumino' CHamoru. Pues, på'go na tiempo, håfa un chocho'gue para un na'famaolek or na'kahulo' i kuentos-mu fumino' CHamoru? Para guåhu, ginen muma'estra yu' sa' ti siña un fa'nå'gue håfa ti un tungo', no? Pues, anggen muma'estra yu', hu li'e' todu, not todu lao, hu li'e' håfa ti hu tungo'. Pues, ginen eyu malago' bai na'takhilo', para bai na'siguru na hu gos tungo' anggen bai fa'nå'gue. I otro ni muna'gos takhilo' i fino'-hu, ginen, you know, parehu yan maseha håfa na lengguåhi, nisisita ta fanaitai. Fanaitai todu i lepblo estoria siha, sa' ginen eyu siña ta sodda' nuebu na palåbra, siña ta li'e' taimanu ma usa i lengguåhi, sa' para guåhu gi sanhiyong eskuela, i che'cho'-hu, ti gos meggai na taotao fumifino' yan guåhu, no? Kalan si nanå-hu biha yan i tatå-hu ha'. Pues, taimanu siña bai hungok pat bai li'e' i fino'-ta, nisisita bai taitai, no? An tåya' taotao. Pues, ginen todu i estoria ni hu usa gi klas-hu, gi fina'nå'gue-ku, muna'takhilo' i kinapås-hu gi fino'-ta. Meggai na palåbra ni hu sodda' ni tåya' na hu hungok, lao hu li'e' gi lepblo, no, taiguenao. Yan enao lokkue' siña ta na'lå'la' mås, no, anggen esta hassan ma usa i palåbra, siña ta na'lå'la' mås anggen ta fa'nå'gue famagu'on-ta taimanu ma usa. Pues enao i dos para guåhu, no, anggen para un fa'nå'gue, debi fitme hao gi fina'nå'gue-mu, yan ginen estoria yan lepblo siha. Gos bunitu. Kao enao na lepblo siha ginen i, sa' hu tungo' na guaha na tiempo gi 1970s fa'na'an, like, ma publish meggagai na lepblon CHamoru, kao enao na Oh, hunggan, hunggan. Todu este åpmam na lepblo. Ya un tungo' na gaige gi online, no? I UOG Guåfak, kao guaha na un li'e' enao na website? Hunggan, hunggan. Yeah. Pues bula na lepblo guenao ni hu usa. Yeah, bunitu. Gof ya-hu i tinige' ni gaige gi lepblo siha. Sa', yeah, gi, you know, på'go i hinanao-hu, like, hu na'setbe i fino' CHamoru kalan, like, komu English speaker, no? Yan, oh, yeah, annai hu taitai lepblo ginen i 1970s, like, hu li'e' håfa taimanu na un, hunggan. Yeah, yeah. Like, i mås CHamoru na grammar structures guenao na lepblo. Yan gof ya-hu. Yeah. Chauntae, hågu? Håfa un chocho'gue på'go? Guåhu lokkue' hu usa i lepblo siha lao, I mean, ya-hu, i mås ya-hu, you know, ginen i kånta siha sa' kalan nisisita para un komprende, you know, i danderu pat i dandera, håfa kumeke'ilek-ña, yan guaha na biåhi un hasso, like, oh, kao ha sångan este lao yanggen un translåda, you know, kalan otro siniente-ña. Lao hu chagi gi, you know, gi che'cho'-hu lokkue' para na'maolek yan, you know, mamåhlao yu' guaha na biåhi or, you know, bula na biåhi, lao, you know, magof sa', you know, like, gaige si Fu'una yan, you know, kalan ti ha na'mamåhlao yu', you know, like, ha ayuda yu', yanggen guaha kuestion, hu mensåhi gui', oh, taimanu sångan este, kao lachi yu', kao dinanche yu', yan, like, hu faisen, you know, si nanå-hu, oh, yeah, go ahead. No, hu faisen si nanå-hu biha lokkue' lao, you know, ginen enao na tiempo-ña kalan esta ha yute' lengguåhi-ta, pues, ti gof dinanche, you know, or like diferentes lokkue' i kuentos-ta kinu på'go, if that makes sense. Ai, ya-hu i kånta siha lokkue' sa', you know, guaha na biåhi yanggen hu tataitai lepblo ha', ti hu hungok taimanu, you know, i sesonti i fino'-ta ya gi halom i kånta siha, kalang guaha na biåhi, like, mana'chetton meggai na fino', kalang siña un hungok i, like, not just para bai hu, lao pa bai pat, you know, otro na mana'kadada' i sinangan siha. Hunggan. Yan lokkue' put i emphatic pronouns. Sa', you know, guaha meggai na kåntan, you know, guinaiya. Sa', hunggan. Ya-hu humungok put i emphatic pronouns lokkue'. Yeah, siña un eyak bula ginen i kånta, no? Hunggan, hunggan, siempre. Lao håfa ilek-mu, Fu'una? Like, anggen hu chåchak hao? Ai, para bai sångan ha'. Ai, dispensa, para bai sångan ha' lokkue', hekkua' kao Katoliku hamyo na dos, lao i todu i, oh, yeah, hunggan. Hunggan, sa' annai munåna yu', hu tutuhon tucha i nobenan Niñu, no, gi tiempon Christmas. Pues, ginen enao, oh my gosh, kalan makkat para bai taitai nobena, sa' todus i palåbra ni ma usa, no, mana'daña' dos na tres na palåbra. Lao enao otro na guinaha, an malago' para un li'e'. Sa', you know, i lepblon ginen i gima'yu'os, enao i mås åmko' na tinige' fino' CHamoru. Pues enao kana' i mås, you know, magåhet, no? Enao otro na guinaha, an malago' para un taitai lepblon nobena, lepblon lisåyu. Ai, si Yu'os ma'åse'. Gi magåhet, achokka' na ti Katoliku yu', malago' yu' tumaitai i lepblon Biblia yan otro sa' ayu ma sangåni yu' na guaha meggai na gof maolek na lengguåhi, kontodu i fino' håya lokkue'. Ayu ma sangåni yu'. Sa' a'annok i hinasson-ñiha guihi na tiempo, no? A'annok taimanu ma li'e' si Yu'os, taimanu ma li'e' hinenggen-ñiha, no? I palåbra siha ni ma usa para ma deskribi si Yu'os, no? Tåya' na hu hungok enao na klåsen palåbra på'go. Pues bunitu. Hunggan. Hunggan. Gi este na påtte, well, todu i finaisen-måmi put i fino' CHamoru lao kululo'ña este na påtte. Pues, kalang speed round lao, you know, mungnga tahi na suna. Lao åpmam i ineppe-mu. Pues i primet na finaisen para i speed round. Kao ga'ñå-mu i otografian Guåhan, pat i otografian CNMI, yan håfa na ga'ñå-mu? Para guåhu Guåhan, sa' påyon ha' yu' esta ni iyon Guåhan, no? Sa' sesso hu li'e' iyon Guåhan, pues annai hu li'e' iyon CNMI, kana' gi titanos-hu kana' lachi. Lao, you know, para guåhu. Yeah. Okay. Påyon. Hunggan, hunggan. Chauntae. I mean, para guåhu nisisita yu' para un sangångani Guåhan sa' gaige yu' guenao. Lao para guåhu, yanggen siña hu taitai yan komprende, pues maolek ha' para på'go. Hu tungo', hunggan, lao hu tungo' na, you know, guaha reklamento siha yan guaha na biåhi ha', you know, ennao ha ayuda, like, mana'ayuda hit, no? Yan, ai adai. Hu diseha, like, you know, ti gof makkat para ma eyak, you know, i otografiha. Sa' fine'nana, like, guaha bula na, like, reklamento, lao, you know, hu tungo' na nisisita ennao. Lao, you know, Okay. ti gof Okay. ya-hu, you know, maseha mås ki otro. Ilek-ña si, håfa na'ån-ña, i Ken Kuper, ginen i rekomendasion-ña nu i kumision, you know, guaha iyon-ña, like, paper, like, study. Ilek-ña, like, mås takhilo' yanggen, you know, ta fa'tinas mås or la'meggai manfifino' CHamoru kinu i, you know, fa'tinas reklamento, what's the word? A reklamento for... Oh, rules? Reklamento. Yeah. Reklamento dinilitrea. Pues, yeah, ayu i hinasso-ku nu ennao på'go, like, yeah, mås takhilo', like, you know, siña ta chånda i dinilitrea, yanggen hu kuentos, yanggen, yanggen kumuentos ham yan si tatå-hu, like, para ke yu' i dinilitrea, no? Like, mås takhilo' giya guåhu, yanggen hu na'setbe or yanggen hu, like, chagi open, kumuentos. Yeah. Open. Yanggen. Yeah, yeah. Lao, bai sangångani hamyo na yanggen... Go ahead, no. Oh, just one sec. No, no, han, si, ha, no, por favor. No, like, bai sangångani hamyo lao yanggen hu li'e' dilitrea guiya para guaiya, like, gof cringe. Pues ekua' kao ennao taimanu ma dilitrea guiya, you know, CNMI. Pues I'm like, hello. Pet peeve. Lao ennao ha'. No, i sinangån-mu, Tamarno, ayu muna'hasso yu' na guaha sahnge na dilitrean-ñiha gi halom i fino' Ingles giya America, yan lokkue' giya England lokkue'. You know, like, guaha sahnge na klåsen dilitrea, sisteman dilitrea, gi halom fino' Ingles lokkue'. Ti gi fino' CHamoru ha', you know. Lao, Okay. Yeah, sa' hu humungok. Lao yan i taotao Japanese, lao guaha katakana yan hiragana, right? Or whatever. And then the third one, what's the third one? I forgot. Kanji. Maleffa yu' sa'... Kanji. Kanji. Yeah. Okay. I mina'dos, okay, dispensa sa', you know, esta un tungo' na gof applacha' yu' fumino' CHamoru, so put fabot, gai dispensa. Ai, mama, sa' gof lachi i tinige'-ku, i tinige'-hu. Okay, pues, i mina'dos. Håfa un palåbran CHamoru pat sinangan CHamoru ni mampos ti ya-mu? Oh, ti ya-mu. Ti ya-mu. Ai, na, sa' kao para un faisen yu' håfa i mås ya-mu, pues hu hahasso. Lao, ti ya-mu. Oh my God. Ayu i, ayu i mamaila'. Ayu i mamaila'. I palåbra pat sinangan ni ti ya-mu? Hunggan. Bai sangåni hao nu i iyo-ku. Yeah, yeah, håfa i ma ya-mu. Yeah. Mampos ti ya-hu i fino' chåda'. Kumeke'ilek-ña, sa' håfa. Finansa, you know. Wait, håfa, I mean, i slang, put i, like, in general, put sa' i slang. Todu i dos, lao i general, lao ginen i dinikike'-hu, like, hu tungo', like, i slang ha'. Pues ginen ayu, yeah, mampos ti ya-mu. Like, atoka na umamotsa hao, like, ti malago' hao sumångan chåda', sa' kalan mamåhlao. Yan hågu, Isa, håfa ti ya-mu? Yeah, håfa ti ya-mu? I mas ti ya-hu na palåbra pat sinangan. Oh, okay, bai sångan, un biåhi, like, sa' artista yu'? Ya malago' yu' tumungo' todu i bokabulårio manatista, put i sesso pinenta siha, yan otro, ya un biåhi, like, hu aliligao un palåbra gi halom i diksionårio, ya ilek-hu, ai adei, sa', oh, wait, bai sodda' på'go, kosa ki bai seguru na. I palåbra rektångulo. Oh my God. Ilek-hu, hu aligao gi halom i diksionårio lao. Siña bai ålok rectangle ha'. What up? Pero, ma'estra ha'. Tåya' rektångulo slander guini. Oh. Ai, hunggan. It's me hinasso-ku na, you know, tåya' rektångulo gi halom i, you know, i talåya, pat i boti. Yeah. Okay, para guåhu, kuchina. Oh. Sa' yanggen hu hungok ennao, like, gof kuchinas yan i kalakas, you know? Wait, håfa kumeke'ilek-ña kuchina? Like, dirty, like, super dirty, like. Oh. Kalan åplacha'? No. Åplacha'? Like, kalan, like, gross. Like, yeah, like, a dirtiest person or. Yeah, kuchinu para låhi, kuchina para palao'an. Hunggan, sa' guaha låhi yan palao'an. Oh. Kuchinada, oh, yeah. Kuchinada i hale'-ña fa'na'an. Kuchinada. Yo, man, maolek ennao na ehemplo, Chauntae, sa' ti hu tungo' håfa ti ya-hu. Man, yeah, kao siña bai hasso ñaihon, ta bira tåtte. Siña un oppe i mamamaila' na finaisen lokkue'. Oh, dispensa. Dispensa. I primå-hu malago' para u sångan Håfa Adai. Buenas. Yeah. Buenas. I primå-ña lokkue' si Fu'una? Yeah, oh, yeah, yeah. Lao guiya i primet na primå-hu, yan si Fu'una i segundo. Okay. Oh, wow. Okay. Wow. Kao un hasso i palåbra-mu, Fu'una? Pat, man, åhe'. Hasso, Fu'una, hasso. I primet na palåbra. Maseha håfa. Oh, hu tungo', okay. Hu tungo'. Oh, okay. Okay, wait, never mind. Ai, nangga. Nangga, bai hasso nåya. Hånao gi otro kuestion. Oh, bai fatta hamyo i tendan ramenta ni gos hihot kinu guåhu. Like, ti gof relevant este lao. I thought it was not to look. Oh. Kao siña un li'e'? Kao siña un li'e'? Gusi Hardware? Gusi Hardware. Oh, mafa'na'an Gusi Hardware? Gusi Hardware. Yeah. Wow. Kao AI ennao? Ai, ai. Guåhu lumitråtuyi i tenda. Ai adai na, so, like, nangga, nangga, kinu na. Ai, ginen annai malak yu' Aotearoa, New Zealand, guaha un sågan chumocho. Thai, este Thai, hekkua' kao siña un li'e' i na'an. Oh. Ai! Thai, hekkua' håfa kumeke'ilek-ña gi fino' Thai, lao hu litråtu lokkue' sa' na. Yeah. Pokpok, ni sa' fino' Thai gi pokpok. Ai, gi, Chauntae, gi este na hinanao si Tan Lia, i otro ma'estra, malångon gout gue' gi este na hinanao. Ai. Nai sa' chumocho guini na sågan chumocho na guaha gout. Lao komu guaha? Pretty swelling. Ai, ai, but you know. Makaka siha. Ai adai. Okay, I think I will tungo' på'go håfa na palåbra ti. Pues ginen ennao na litråtu, ti gos ya-hu i palåbra potpot. Oh. Håfa kumeke'ilek-ña potpot? So it means something, hunggan, but it's a very nasty word. Yeah. Like, it's a sexual word, you know, like, you're talking about a girl. But yeah, chico, you know, that just gives me, like, oh, you know? Wow. Okay. Ti para un eyak ennao gi halom i eskuela. Yeah, ennao ginen gi mama. Okay, mas libiånu este na finaisen. Håfa i mas ya-mu na palåbran Chamoru pat sinangan Chamoru? Like, ti todu i lina'lå'-mu, fana'an, like, para på'go na tiempo ha'. Hu hasso, you know, kalan taiguenao mohon sa' ennao kumeke'ilek-ña åmen, pat so it is, pat, you know, maseha håfa malago'-mu, right? Ya-hu, hunggan. Ya-hu i fino' mohon sa' gof. Oh, yeah. It's like, expansive. Hunggan. Ya hamyo lokkue', siña un, sa' si Fu'una kalan 2 oras, yeah, sa' not you, prepåra ham para este. No, para på'go ha', Fu, para på'go ha'. Håfa i nuebu na palåbra. Okay, para på'go ha'. Okay, para på'go ha', I guess i na'an i hagå-hu si Guahåyi. Oh, yeah. Pues i palåbra guahåyi. Sa' tåya' na hu hungok i palåbra guahåyi asta ki mapotge' yu'. And then, oh, you know. Sa' gi magåhet, hekkua' håfa kumeke'ilek-ña. So guahåyi, i hale'-ña guaha, no? To have. Oh, okay. Pues guahåyi. Yeah, to provide. Oh, wow. To provide. So, you know, sa' todu ha guahåyi yu', hunggan. You know, i hinemlo', i guinaiya, i rason na para bai lå'la', si Guahåyi. Oh, guahåyi. Wow, like, ti hu ripåra i hale' gi halom i. Well, yeah. Sa' ginen i lepblon, un lepblon ta'lo, you know, gi gima' Yu'os ma usa, no? Sa' tåya' na ma gof usa. Yeah. Wow. Oh, bunitu. Ya-hu ennao. Wow. Para på'go or gi halacha, ya-hu i palåbra boboha, sa', or boha, sa' si tatå-hu, annai, you know, annai hu tutuhon i hinanao-hu umeyak fumino' Chamoru, ilek-ña si tatå-hu, "Oh, Tam, un boboha i fino'-ta." Kalang, like, you're breathing life or you're ventilating or you're fanning the flame. Bo'bo'. Wait, kao bo'bo'? Boboha. Åhe', boha, boha. Boha? Boha. Sa' bo'bo' is like, B O H A. Bo'bo' is, Oh, I know, like, spring, right? Lao boha, like, blow or to ventilate or to fan. Oh. Wow, bunitu na palåbra, no? Yeah, so, yeah. Ya-hu ennao sa' si tatå-hu, guiya i unu na rason giya guåhu na malago' yu' fumino' Chamoru, pues, kada biahi an ha kuentusi yu' fumino' Chamoru, or an ha fumino' Chamoruyi yu', like, ai adai, mong, mong, mong i korason-hu. Aw. Kao gaige gui' guenao, yan hågu? Or manu gaige gui'? Oh, giya Texas, yan i nanå-hu. Oh, yeah. Oh, ti gof chågo' på'go. Hunggan. Yeah, manu gaige hao? Manu gaige hamyo? Oh, hunggan. Gi tano' taotao Dakota yan i taotao Ojibwe, giya Minnesota Makoce. Oh, Ojibwe. Hunggan, hunggan. Oh, wow. Oh, gi Minnesota lokkue'. Hunggan, hunggan. Hunggan sa' na'manman sa', atoka, kuåntos åños sumåsaga hao guini, Tamar? 3 åños. 3 åños, wow, ni sumåsaga gui' guini lao ti umasodda' ham asta ki Eneru, gi este na såkkan. Hunggan. Ya na'manman sa' hu tungo' fana'an tres pat kuåttro na taotao Chamoru guini lao guiya i unu ha' na fifino' ni hu tungo' guini. Pues. Aw, biba. Taimanu umasodda' hamyo? Ginen Instagram fana'an. Instagram. Lao. Oh, wow. Ya, suette, suette ham na guaha dos på'go na fifino' guini. Hunggan. På'go mohon sa' ni i dos påtgon-hu lokkue'. Hunggan. Hunggan. Okay. Kao esta un oppe, Fu'una, i mas ya-mu na palåbran Chamoru? Okay. Yes. Okay. Oh, hunggan, guohayi. Kao un oppe? Guohayi. Guaha. Okay. Para guåhu, gi halacha, i mas hoben na påtgon-hu i na'ån-ña si Tåno'. Lao åntes di mafañågu, pat guåhu hu fañågu gui', hu fa'na'an gui' Baby Noni. Ya-hu i palåbra noni. An palao'an gui', an humuyong na palao'an gui', hu planea na bai fa'na'an gui' Noni, si Noni, lao guiya si Tåno'. Aw. I uttimo na finaisen guini na påtte, kao matulaika i kostumbre-mu gi fino' Chamoru kinu fino' Ingles? Kao un tulaika didide' i, yeah, i kostumbre-mu, i matå-mu. Maseha håfa. Fana'an depende gi håfa gi uriyå-hu, no? Yeah. Hunggan siempre. No, yan håyi gaige. Kalan an, well, an fumino' Chamoru yu', kalan humuyong mas kostumbren Chamoru, yan ayu ni ma sasangan na kalan chaud, no? Kalan humuhuyong taiguenao an hu fumino' Chamoru yu'. Kalan mas bråbu, banidosu yu'. Well, yeah, ti hu gof ripåra kao, you know. Para guåhu. Ako, chånta kao tumulalaika yu'. An hu fumino' English, Chamoru. I mean, like, parehu yan hågu, like, depende, no? Like, kao kuentusi yan i mañaina-mu or mañaina-ta, pat i estudiånte-ta sa' guaha na biahi, you know? Guaha na biahi kalan i, you know, like, i mas ti ya-ña na tihå-ña, tihå-ña. Like that one auntie. You know, na'chalek, na'chalek ennao sa' yanggen gaige yu' guini gi sanlagu, you know, yanggen hu ågang i este na famagu'on, ilek-hu påra. Ti ilek-hu stop, ilek-hu påra. Yeah, I guess depende, yeah. I mean, like, ti gof tinilaika fa'na'an. You know, sa' first language speakers gi English. So, you know, kalan we use that kind of, like, the context in the English way, right? Even in Chamorro, which is, I mean, not, like, bad. It, like, helps, I think. It helps, like, understand better. For me, I guess. Fa'na'an lokkue', sa' yanggen humami yan i familia, no, an manfifino' ham, mås humuyong i kostumbren para ta kasi, ta akasi. I mean, you know, si Chauntae tumungo', no, yanggen, sa' tåya'. You know, I feel like humuyong todu ennao para ta kasi, yan, you know, ta fañålek, and ta kånta. Yeah, I'm a CHamoru, you know, sa' tåya' ni siña ta gof usa taiguenao, no? Para ti siña bai kasi famagu'on taiguenao, you know? I famagu'on i estudiånte, lao anggen gaige ham yan i familia, humuyong ennao na diferentes na situasion. Gi magåhet, Tamar, annai un faisen ham put i mås dudus na momento, no, ilek-hu na guåhu, like, pero guåhu, mås dudus fino' CHamoru kinu fino' Ingles. Kalan i sesonte tunåda, like, ya-hu i, gof ya-hu i tunådan fino' CHamoru. Hunggan, hunggan. Ginen i famalao'an. Kololo'ña ginen i famalao'an, no? Hunggan. Pues, åntes di bai na'funhåyan i tiempo-ta på'go, malago' yu' bai eksplikåyi hamyo nu este na hugåndo. Okay. Sa', okay. Okay. Taiguini, taiguini. Chauntae, ayek un kategoriu pat un asunto, pues ta fanatågui umålok un palåbra ni related nu ennao na kategoriu. Kalan Imposter? Put ihemplo. Åhe', åhe', ginen, kalan categories ha'. Ma'pos, hunggan, hunggan, kalan categories ha'. Yeah. Okay. Oh, okay. Yeah. Ginen i ma'pos na kuentos, i bisitan-måmi ha ayek i asunton manånom? Manånom? Oh, okay. Hunggan, hunggan. Pues, yeah, hunggan, hunggan. Oh, pues kada taotao, pon sångan, like, låncho or guaka, taiguenao, taiguenao, flores. Hunggan, hunggan. Hunggan. Yes. Guaha 10 seconds kada taotao. Taimanu ta rekla? Oh. Or håyi fine'nana, håyi sigundo. Chauntae umayek i asunto, pues guåhu, pues Fu'una, pues Isa. Okay. Pues back to Chauntae. Hunggan, hunggan. Okay, nengkanno'. Hello. Oh. Oh, maolek, maolek. Nengkanno' CHamoru. Oh, nengkanno' CHamoru, pat. I mean, todu. Sa' guaha na, I mean, todu sa', you know, yanggen fruta, pat gollai, pat. Okay. Eh, mungnga ma Okay. na'makkat. Taimanu pon gånna? Okay, okay. Put fabot, Chauntae. Si Yu'os ma'åse'. Look. Okay, guåhu på'go. Okay. Oh, gusto, gusto. Mungnga relos. Or tåya'. Oh, ay, okay. I relos si Tamar. Este, okay. I 10 second timer, hunggan. Okay. Okay. Ay, okay. Palåguan. Hey, hineksa'. Buñuelos. Isa. Kåtne. Chåda'. Manchåda'. Hågu, Isa. Ano, ano? Oh, guåhu. Binådu. Månnok. Ai, seboyas? Beep. Okay. Ai. Maolek. Aga'. Aga'. Bilembines. Fina'denne'. Bukåyu. Kåddo. Donne'. Champulådu. Maolek. Binakle. Sopas. Titiyas. Eskabeche. Mångga. Ya-hu. Tinaktak. Tinaktak. Ooh. Wait, wait, wait. Håfa, Isa? Åhu? Oh. Totche. Tamåles. Esta ñålang yu'. Guåhu lokkue'. Ai. Ai, ti hu hula' i timer, pues. Petde yu', ma petde yu'. Biba. Biba hit. Biba. Esta monhåyan. Siña ta sångan, ennao ha' na på'go. Ennao ha' na på'go. Ya gof dångkolo na si Yu'os ma'åse' nu i finatton-miyu. Hamyo lokkue'. Yan gos magof yu' nu i mamaila' na kuentos-ta, sa', you know, malago' yu' humungok nu i che'cho'-miyu komu fafa'nå'gue gi faneyåkan Chamoru. Pues, yeah, si Yu'os ma'åse' nu i finatton-miyu på'go, yan lokkue' si Yu'os ma'åse' na, you know, para en sumaonao ham gi mamaila' na kuentos, gi mamaila' na inadingan. Yeah. Håfa ki i estoriå-mu.